Информационнӧй программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт! Дженыта талуння темаэз йылісь. Субботин-Пермяклӧн музей уськӧтӧ тӧдвылӧ художникӧс, кӧда лӧсьӧтіс вӧр-валісь экспозиция. Агротехническӧй техникумлӧн теплицаэзын лӧсьӧтӧны кӧдзыссэз да быдтӧны берся. Следователлез Юксеевскӧй поселениелӧн глава вылӧ осьтісӧ уголовнӧй дело. Мый лоис эталӧ причинаӧн, тӧдіс миян корреспондент Дмитрий Буланов. Застать главу Юксеевского сельского поселения дома не удается. Окна занавешены, дверь никто не открывает. В январе в сети появились фотографии, где глава поселения хвастается своей добычей. На одном снимке Василий Утробин сидит на убитом медведе рядом с берлогой, на другом держит убитую рысь. Тогда СМИ обвинили чиновника в браконьерстве, что он охотился в нарушение всех законов. Убивать спящего медведя запрещено. Практически сразу после публикации фотографий юксеевский глава решил подать в отставку, объяснив это серьезной болезнью и тяжелым состоянием здоровья. Однако спустя несколько дней он забрал свое заявление и восстановился в должности главы. Но и на рабочем месте Василия Утробина не оказалось. Кабинет пуст. По словам коллег, он до сих пор находится на больничном. Вместе с супругой уехал проходить лечение в Перми. В какой больнице, не знают. И вернется, видимо, не скоро. Он вышел на больничный в связи с тем, что появились фотографии? Нет, он болеет уже давно. Давно. Вновь занять пост уговорил Василия Утробина глава района, а после его решение официально поддержал районный совет депутатов. Возглавлял поселение Утробин в течение 20 лет. Я с ним поговорил, что действительно, может быть, это сгоряча он принял такое решение, написал заявление, отозвал свое первое заявление об отставке. И на совете депутатов был поставлен этот вопрос, и проголосовали, весь совет депутатов проголосовал единогласно. Я был на этом совете депутатов. А вот в самом Юксеево с решением депутатов не все жители согласны. Бывшие коллеги вспоминают, как юксеевский глава хвастался своей охотой. Он хвастался тем, что вместе с пермскими чиновниками попали там на тропу, куда выходят лоси, и убивали их просто так. Лосей просто оставляли вот на этой тропе, просто как ради какой-то забавы у них это было. Не просто для пропитания или куда-то, например. Следователи возбудили уголовное дело по статье «Незаконная охота с причинением особо крупного размера», наказание по которой от штрафа в полмиллиона рублей до лишения свободы сроком до 5 лет. В настоящее время следователями проводятся необходимые следственные действия, направленные на установление всех обстоятельств произошедшего. Назначены и будут проведены необходимые судебные экспертизы, исходя из выводов которых будет принято соответствующее процессуальное решение как по факту незаконной охоты, так и в отношении лиц, причастных к этим событиям. Пока же Василий Утробин находится на посту главы сельского поселения, несмотря на больничный, ему начисляется зарплата. В месяц это около 75 тысяч рублей. Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, «Вести Пермь». Пермскӧй крайись здравоохранениелӧн министерство помаліс медицинскӧй учреждениеэзлӧн реорганизация сьӧрті удж. Вежсьӧммез пырисӧ и Коми-Пермяцкӧй округись больницаэзӧ. Кудымкарын ӧтік юридическӧй ним увтын пондасӧ уджавны куим веськӧтчанін. Округись куим медицинскӧй учреждение ӧтлаӧтісӧ и лоис ӧтік юридическӧй лицо. Детскӧй городскӧй поликлиника да Юрлинскӧй центральнӧй районнӧй больница пырисӧ окружнӧй больницалӧн составӧ. С 13 февраля уже является единым юридическим лицом. Два дополнительных учреждения влились в больницу Коми-Пермяцкого округа. Это Юрлинская центральная районная больница, это детская городская поликлиника города Кудымкар. Прежде всего, это все связано с тем, чтобы была более доступная медицинская помощь населению Коми-Пермяцкого округа. Перспективы детской городской поликлиники. Мы понимаем, что в конечном счете это будет все-таки окружная детская поликлиника. Не поликлиника только, которая распространяется и оказывает медицинскую помощь детям города, но а также все консультативные помощи детям всего округа. С этой целью планируется начало строительства детской поликлиники. Она будет носить статус окружной поликлиники. Поэтому вот все мероприятия по присоединению, они и состоялись. Пондӧтны строитны вильсӧ кӧсйӧны майын. А вот Юрлинскӧй больницакӧт проблемаэз унажык. Неэффективнӧя уджалӧм увья больницалӧн аркмис ыджыт кредиторскӧй задолженность. Юрлинская центральная районная больница. Проблемы данного учреждения. Очень серьезное большое здание, 6800 квадратных метров пустующих площадей, неиспользуемых. Все-таки сформировано техническое задание на эти площади. Сейчас мы понимаем, что там будут расположены паллиативные койки, 15 коек реабилитации и 15 коек для оказания медицинской помощи населению Юрлинского района. И уже в этом году мы должны начать ремонтные работы по вводу второй части этого здания Юрлинской центральной районной больницы. Больницаэзлӧн финансирование оз чин, лоас лӧсьӧтӧм штатнӧй расписание и веськӧтчанінлӧн быдӧс ресурссэз пырасӧ уджӧ. Структура как вот детской поликлиники в ближайшее время, так и Юрлинской больницы не меняется. Пока не построена детская поликлиника, структура детской поликлиники городской как была, есть, так и остается. Только после строительства уже поменяется и статус, и функционал у детской поликлиники. Она будет уже иметь, еще раз повторяю, статус окружной детской поликлиники. Юрлинская центральная районная больница до момента ввода в эксплуатацию второй очереди то же самое. Занимается и выполняет тот же самый функционал, но с учетом того, что вот эти вот два учреждения, детская поликлиника и Юрлинская центральная районная больница, у них не будет своего бухгалтерского состава, не будет, ну, в общем, все эти службы, они будут централизованы на базе больницы Коми-Пермяцкого округа. Карись детскӧй поликлиникаын талун уджалӧны 100 сотрудник, Юрлинскӧй больницаын 145. Быдӧс округлӧн больницаын штатын лоӧ 1400 морт. И сійӧ одзлань пондасӧ вынсьӧтны, медбы медицина лоис доступнӧй и качественнӧй. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Коми-пермяцкӧй кывлӧн нимлун кежӧ лӧсьӧтӧм декада локтіс помӧдз. Карись этноцентр керис чулӧтӧм вермасьӧммез сьӧрті итоггез. Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центр роднӧй кывлӧн лун кежӧ чулӧтісӧ быдкодь вермасьӧммез, кыдз интернет пырйӧт, сідз и организациялӧн площадка вылын. Аркмӧтӧм мероприятиеэзын отир участвуйтісӧ ыджыт интересӧн. Мыччалісӧ ассиныс тӧдӧммез роднӧй кыв сьӧрті, творческӧй конкурссэзын петісӧ быдкодь интереснӧй идеяэз. Медодз ме бы висьталі конкурссэз йылісь, кӧдна шусьӧны «Бур кывбур» — это интернет пырйӧт муніс, кытчӧ коліс сетны, выставитны интернетын видеоролик, лыддьӧтны медодз кывбур, висьтавны, кин сійӧ гижис, и сэсся сійӧ мыччавны интернетын, выставитны интернетын. Вот. Талуння лун кежӧ неӧддьӧн уна участниккез, 10-ся унажык, мӧйму вӧлісӧ унажык. Таво мылякӧ етшажык, вот именно сія конкурсын. Интернет-конкурссэз лоисӧ сьӧлӧмви уна участниккез понда. Аркмӧтны шынь-серӧма частушкаэз или жӧ снимайтны сьыланкыв вылӧ видеороликкез эз кольӧ бокӧ округись оліссез. Быд удж петіс ассяма да гажа. Интереснӧя и занимательнӧя эта чулаліс, и уна участниккез. Первуись мийӧ сійӧ керимӧ, викторина, интернет-викторина коми-пермяцкӧй кыв сьӧрті. Мийӧ асьным эгӧ видзчисьӧ сымдасӧ, но вот талуння лун кежӧ уже 500-ся унажык, 600 морт гӧгӧр уже керисӧ сійӧ викторинасӧ. Быдыслӧ мийӧ ыстім сэк жӧ сертификат. Сэтӧн мый интересно, что коми кыв сьӧрті сэтчин вӧлі сэтшӧм, что коліс тӧдны кытшӧмкӧ особенносттез кылыслісь, шуам, да, и сэтшӧм общӧй кытшӧмкӧ вопроссэз вӧлісӧ, сорасьӧм вопроссэз, тесттэз. И участниккез коласын эмӧсь нія, кин велӧтісӧ коми кылсӧ, и эмӧсь нія, кин эзӧ велӧтӧ, это тоже бур. То есть мийӧ адззам отирлісь кытшӧм ыджыт интерес. Февраль помӧдз петкӧтасӧ вермиссезӧс быд конкурс пытшкын. Кин эз ешты иньдӧтны уджжез, эм эшӧ кад. Декада коста, кӧда йитӧм коми-пермяцкӧй кывлӧн лункӧт, медодзза номера школаын чулаліс «Кыв менам дона» нима акция. Велӧтчиссез нуӧтӧны сійӧ одзлань. Коми-пермяцкӧй кывлӧн нимлун кежӧ лӧсьӧтӧм декада пытшкын округись организацияэз чулӧтӧны быдкодь мероприятиеэз. Ӧтік ны коласісь муніс Кудымкарись медодзза номера школаын. Учӧтжык велӧтчиссез дынӧ локтісӧ гӧссез, кӧдна дженыт кад коста вермисӧ мыччавны ассямасӧ коми-пермяккезлісь. Сідз школаын уджаліс вит площадка. Ӧтіккез баитісӧ да висьтасисӧ коми-пермяцкӧй кыв йылісь, мӧдіккез тӧдсӧтісӧ литературакӧт. Художник да мастерица ӧтлаын челядькӧт вермисӧ ас киэзӧн рисуйтны серпассэз да бонісь керны сувениррез. «Шондібанісь» уджаліссез сідзжӧ петалісӧ челядь дынӧ, нія мыччалісӧ коми-пермяцкӧй орсаннэз. Чулӧтчис мероприятие, кӧда шусьӧ миян акция сьӧрті выезднӧй мероприятие. Акцияыс миян «Кыв менам дона, язык мой родной». И быд год коми-пермяцкӧй кывлӧн лун кежӧ, это 17 февраля, февраль 17 лунӧ миян творческӧй отир чулӧтӧ пантасьӧммез. Петалам районнэзӧ, ветламӧ кытчӧкӧ ылын, ылын школаэзӧ, а таво мийӧ решитімӧ пыравны медодзза номера школаӧ. Челядь понда лӧсьӧтӧм удж вайис уна гаж, осьтіс виль тӧдӧммез. Акция сідзжӧ чулалас Гуринскӧй да Большекочинскӧй школаэзын. Эта неделя вылын Кудымкарскӧй и Кӧсинскӧй районнэз пондасӧ пӧрйӧтны ассиныс юбилейез. Кӧсинскӧй районлӧ тырас 95 год. И эта дата кежӧ районын чулӧтчӧны быдкодь пантасьӧммез да мероприятиеэз. У нас уже составлен и утвержден большой план мероприятий, которые посвящены юбилею района. Длинная вереница мероприятий учреждений культуры, образования, спорта, местной газеты и общественных организаций. С 5 по 27 февраля в культурно-досуговом центре состоятся Дни истории и культуры сельских поселений Косинского района. Это будут площадки, где будут представлены гостевые выставки. На этих площадках будут проходить оригинальные мастер-классы, выступления творческих коллективов. И отсюда начнется создание большой информационной выставки «95 чудес Косинского района». В марте и апреле месяце у нас запланировано проведение праздничных мероприятий по населенным пунктам района, где продолжатся встречи, вручение благодарностей концертными программами. Живописец и Субботин-Пермяк нима музейлӧн важ ёрт Юрий Алексеевич Новеньков чужан лунсянь тырис бы 70 год. Художниклӧн почерк кольччис музейын уна веккез кежӧ. Пермскӧй художниклӧн творческӧй туй дзескыта йитӧм Коми-Пермяцкӧй краеведческӧй музейкӧт, а пыдына музейись вӧр-валӧ козьналӧм экспозициякӧт. Юрий Алексеевич Новеньков лӧсьӧтіс сійӧ ӧтлаын музейись уджаліссезкӧт и кужис ловзьӧтны вӧр-ва. Диорама, да, где изображены животные в лесу. Вот этот задник, видите, это вот картина, которая, да, расписана. И вот все вот эти природные материалы, да, они частично засушены, обработаны, они все создают вот такой естественный ландшафт. Вот это почерк Юрия Алексеевича Новенькова. Я уже говорила, сейчас уже так практически никто из молодых художников, он не работает. Вот. А вот это как бы вот настоящее то, что, например, кто-то вообще не был в лесу, кто-то городской школьник, да, впервые пришел, и он вот может увидеть в естественной обстановке этих животных и этих птиц. Юлӧн долина и мортлӧн оськӧввез сьӧрті лӧсьӧтӧм экологическӧй диорамаэз, вӧр кайез, вӧр пиэз да быдкодь быдмассэз керӧмӧсь ыджыт радейтӧмӧн. Художник кужис мыччавны вӧр-валісь быдкодь явлениеэз, периоддэз и характер. Экспозициялісь шӧр направлениеэз йитіс экологиякӧт и морткӧт. Мы работали с ним по оформлению, по проектированию, по художественному оформлению. И принцип оформления, вот который вы видите, это ландшафтные диорамы, биогруппы, экологические комплексы. Это, конечно, очень серьезная, очень большая, очень важная и кропотливая работа. Юрий Новеньков гижис уна пейзажжез и мыччаліс Субботин-Пермяклӧн музейын ассис кык выставка. Нія вӧлісӧ 2004 и 2012 годдэзӧ. Талантливӧй морт кужис ӧтлаӧтны живописнӧй пейзажжез и художественнӧй фотографияэз, а Кудымкарись музейын колис ассис почерк уна веккез кежӧ. Искусство и сы киэзӧн лӧсьӧтӧм музейнӧй экспозиция одзлань нуӧтӧ шоныт да радейтӧм и гленитчӧ видзӧтіссезлӧ. Я бы хотела сказать так, у него не громкие картины, не громкие работы, но когда на них очень всматриваешься, долго смотришь, они тебе западают в душу и в сердце, потому что на них наша природа уральская, на них наши родные грибы. Он любитель был грибов и очень много их всю жизнь фотографировал и рисовал. Затем это достопримечательные места какие-то нашего Прикамья. Тӧдсасьны важ кадся бекӧр-панькӧт да керку гӧгӧрись быдкодь торрезкӧт позяс выставка вылын, кӧда оссис карись культурно-деловӧй центрын. «Исток» нима Кувинскӧй краеведческӧй музей торйӧтчӧ аслас экспонаттэзӧн. Важ кӧмкӧт, паськӧм, керку пытшкись колана торрез, удж понда приспособленнёэз да мӧдік берся тэчӧм выставочнӧй зал пасьта. Кувинскӧй краеведческӧй музей вайис не ӧтік дас экспонат, кӧдна уськӧтӧны тӧд вылӧ чулалӧм кад йылісь. Часть предметов нам передал школьный музей. Это был ещё далёкий 2009 год. Около 100 предметов нам было передано. В основном это изделия чугуноплавильного завода, Кувинского чугуноплавильного завода. Остальные же предметы мы собирали у населения, кто-то приносил просто в дар из своих чуланов, там, заброшенных домов. Было у нас несколько экспедиций по окрестным деревням. Тоже ходили у населения, спрашивали какие-то ненужные вещи. Заходили в заброшенные дома, и все, все, все это у нас оттуда. Музей тыртісӧ экспонаттэз не дзир Коми округись, но и сы му пом сайись. Сідз ас кадӧ локтісӧ быдкодь интереснӧй торрез Перемись да Верещагинаись. А сідзжӧ позьӧ тӧдсасьны Петербургись вайӧм документтэзлӧн копияэзкӧт. Но медуна сёжӧ вайисӧ берсясӧ Куваись да матісь деревняэзісь оліссез, кӧдна казялісӧ эна торрезын ыджыт дон. Это образ, литьё изготовления Кувинского чугуноплавильного завода. Нами найден он был в старой школе деревни Сидорова среди наглядного материала. Это, ну, немножко культурный шок был. То есть здесь изображен Христос со своими учениками, но как он оказался в школе, для нас загадка. Выставка вылӧ локтісӧ том отир, кӧдна внимательнӧя кывзісӧ музейлӧн аркмӧм йылісь, видзӧтісӧ мыччалӧм экспонаттэз. Быдӧслӧ вӧлі интересно тӧдны, кытісь вӧлісӧ адззӧмӧсь нія. Студенттэзлӧн юасьӧммез вылӧ сетісӧ колана ответтэз. Выставка очень увлекательная и интересная. В ней, ну, у меня большинство таких вещей отсюда есть дома у бабули, ну, потому что она, ну, здесь, отсюда же. И поэтому, то есть, немногое вот здесь первый раз увидела, но все же очень интересно и увлекательно. Я считаю, что такие предметы очень даже, ну, необходимо в какой-то степени показывать людям, которые живут, допустим, в этой как национальности, что ли, я не знаю. Но потому что как-никак это наше прошлое, надо его знать как-никак. То есть в любом случае это наш народ, и мы какие-то продолжение рода, что ли. Вот. Поэтому хотя бы знать, чем пользовались, и как для сравнения хотя бы. «Исток» нима Кувинскӧй краеведческӧй музейлӧн выставка вӧлі вайӧм карӧ гӧгрӧса датаэз кежӧ: Кудымкар поселеннёлӧн да районлӧн нимлуннэз кежӧ. Локны да видзӧтны экспонаттэз позяс март 16-ӧт лунӧдз. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Быд хозяйка гожумӧн быдтӧ бы гырись карч да басӧк дзоридззез. Эта понда эшӧ тулыс вотӧдз бӧрйӧ колана кӧдзыссэз. Агротехническӧй техникумын бура тӧдӧны, мый колӧ керны эта кад коста. Тулыс паныт быд хозяйка одзын сувтӧ юасьӧм, кытшӧм кӧдзыссэз босьны, медбы шогмис гырись карч. Коми-Пермяцкӧй агротехническӧй техникумись уджаліссез бытшӧма тӧдӧны, мый колӧ керны эта коста. Студенттэз ӧтлаын велӧтіссезкӧт теплицаэзын кӧдзисӧ ни эта кад понда колана карчлісь да дзоридззезлісь кӧдзыссэз. Сейчас мы готовим грунт для посева семян, перцев, земляники, ну и разных других цветочных культур, которые вот уже подходят по срокам для посева. Можно посадить уже землянику ремонтантную, перцы посадить, ну и кто-то томаты, кто раньше выращивает в теплицах вот карбонатных, вот их можно посадить уже. Ну и цветочные культуры, это те, которые вот ранние, которых большой вегетационный период, поэтому можно тоже посадить. Кыдз торйӧтіс техникумись велӧтісь, эшӧ тулыс вотӧдз колӧ бытшӧма бӧрйыны му, кӧда лоӧ медшӧрӧн да медколанаӧн карч быдтӧмын. Сідзжӧ ыджыт внимание колӧ сетны кӧдзыссэзлӧ, кӧдна не быд пырся шедӧны бурӧсь. Во-первых, надо посмотреть на сорта, какие раннеспелые, позднеспелые. И в основном сейчас надо садить только вот пока позднеспелые, да, у которых вегетационный период очень длинный. А какие семена, ну, садоводы-любители уже сами знают, какие сорта они выращивают. Для того, чтобы посеять любую культуру, нужно обязательно сделать почвосмесь. Это листовая земля, это дерновая земля и немного перегноя. Только в том случае вот будет нормальные всходы. Студенттэз татӧн велӧтӧны не только быдмассэзлісь виль сорттэз, но и тӧдсасьӧны нійӧ быдтӧмкӧт. Кытшӧм условиеэз да удобреннёэз колӧны быд дзоридзлӧ, кытшӧм температура дырни позьӧ быдтыны нійӧ, тӧдӧны том отир. В этой работе что привлекает? Цветы, ну, особенно как вот технологии их выращивания. Но здесь более глубоко их это изучала. Ну, прихожу домой, маме объясняю. Теплицаэзын вежалуннэз кежӧ оссисӧ цинерарияэз да бальзаминнэз. Не ӧтік год сьӧрна ни татӧн быдтӧны каллаэз. Басӧк чочком дзоридззез быдӧслӧ лоӧны сьӧлӧмви. Эд асланыс вевдӧрӧн ния оз вачкисьӧ мӧдік быдмассэз вылӧ. Каллы — это такая культура, которая используется для составления букетов, для составления композиций. А мы в техникуме, у нас студенты участвуют в конкурсе WorldSkills рабочих профессий, и поэтому мы используем для формирования различных композиций. Сідзжӧ техникумын быдтӧны лук да витаминнэза зелень, сувтӧтӧны дзоридззез быдтӧмын гожум кежӧ эксперименттэз. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, «Вести», Кудымкар. А Кудымкарись инька сувтӧтіс аслас теплицаын эксперимент и быдтӧ сэтчин тюльпаннэз. Сантиметров 5 вырастает в высоту. Естественно, что он уширяется в ширину. Крепыт бутоннэз вермасӧ сулавны 1 градус дырни и видзсьыны 3-4 месяц. Быдкодь бытшӧм рӧма тюльпаннэз быдмисӧ Кудымкарись теплицаын медодззаись. Евгения Нилогова пешліс лӧсьӧтны локтан вежалуннэз кежӧ басӧк, чӧскыт дука козин, и нывкалӧн шогмис. Мы же ездили, интересовались, ездили на другие тепличные хозяйства, что-то смотрели, консультировали. Утеплили теплицу, в принципе, это не проблема. Заказываешь специализированную пленку, натягиваешь. Остальное было уже все. Теплица отапливается газом, поэтому проблем с этим меньше. Чтобы вырастить тюльпан, это самое главное, создать ему условия, температуры правильные. Луннас татӧн 14-15 градус, а ойӧн 12-13. Эта температураыс тулысся дзоридззезлӧ бура лӧсялӧ. Тюльпаннэз радейтӧны ва, сійӧн бура киськалӧны цветтэсӧ теплицаын быд асыв. Еще с Голландии нам они пришли в конце сентября. Садили мы их в конце октября. Поэтому, а бутон у нас пошел буквально вот неделю назад. Вот до этого времени все переживали. Тӧвся цветочнӧй теплица понда кӧдзыссэз Евгения бӧрйис 2 месяц. Садитӧм понда небис 18 сорт и быдтіс 35 тысяч тюльпан. Медодззаӧн оссис сорт «Парад», а сэсся хорӧн ӧддзис радуйтны мӧдікӧсь. Ния татӧн уна, быдкодь югыт рӧмаӧсь, махровӧйӧсь и нельки зелёнӧй-чочком визя листтэзӧн. Голландскӧй тюльпаннэз медодззаись быдтісӧ коми-пермяцкӧй му вылын вот этшӧм шоныт теплицаэзын. Локтан вежалун кежӧ татісь петасӧ тысяча тюльпаннэз. Тюльпаннэзлісь элитнӧй сорттэз радӧн бӧрйӧны округись оліссез. Тэрмасьӧны небны локтан вежалуннэз кежӧ уна басӧк рӧма тюльпан да керны нывкаэзлӧ козин понда букеттэз. Большое спасибо надо сказать женщинам здесь, кто работает, и это мы очень рады. Таким тюльпанам наши женщины все будут рады. Дзоридзлӧн дон 60 рубсянь, а сетны тюльпанлӧ кузь олан туйӧ и вундалӧм бӧрсянь. Срезки желательно ежедневно менять воду, скажем, подрезаете сантиметр и ставите в ледяную воду. И делайте это ежедневно. Быдтыны уна басӧк дзоридззез Евгениялӧн одзланься мог. Лоан кадӧ тюльпаннэз вежас петуния, таво сы теплицаын рассада лоас кыкись унажык. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести», Кудымкар. Эта вылын миян талун быдӧс. Вились пантасям ашын рытнас. Быдӧс бурсӧ, адззисьлытӧдз.